Hei le, zan hal sawn in ah ka video post ngal suangsuak cih video ka post pen, pawlkhat ten a um lo maw, a thei lo ten ah ci ni. Bang hangin ah ngal suangsuak kici hiam, koi ci dan panin ah ngal suangsuak hong piang khe hiam maw, cih pen tuni in ah a thu hong gen cian dih hing. Tua khit ciangin ah tua ngal suangsuak cih a omna mun pen bel, Suangdai le Tualkhiang kikal a om maw. Tualkhiang hawgei zek mahmah om in ah tuni ciang dongin a om lai in ah a suang zong om maw. In ah tua pen nidang sawtpi pek a, nidang lai pek i pu i pate hun lai a ci ni. Tua lai pek a a nat piang kha thu piang taktak hi in ah tuni ciang dong ah a suang bel muh theih ding a om lai maw. In ah tua pen bang hangin ah ngal pen suangsuak mawk hiam cih leh, pawlkhat ten a genna uh ah tua ka video post na bang hi leh comment ah tua suang pen ngalsa kap hi ci khawng a gen om ta ciangin a zuaupi hi ci zong om maw. In ah sabengte i mangin bel pawh i mit a pen sa i pan ciang a bel i mit a bel sa bekbek kingaihsun, i lungsim ah sa bekbek kingaihsun ahih ciang i mit nangawn in i muh peuhpeuh pen sa kisap mai thei maw. Ahi zong ah tua lian pen a tangthu pen a taktak hi in ah nidang in ah a piang ngei thu maw. In ah tua pen bang ci dan hiam cih leh, tua sapangpa tua in ah sa a pan laitak a pen ngal khat suak ci ve. Ngal suak phei lili ta a ngal zong nak muh lua maw. In ah tua pen a kap dek laitak lian a pen i zil ling khim zing ziahziah, khim zing in ah zil ling ziahziah ci ve. In ah tua laitak a a kap lian pen a si ke ziahziah a man zong mu maw. In ah a si luang in ah tua pen deih tak a ngal pen meital zen a tai ci. Tai in ah tua pen a man zong a tua a sakapna kumsuk, a panna pan kumsuk in ah tua va zui maw. A si a zuizui, a zuizui, a zuizui a le a tawpna a si a kapna mun lian a pen tua suang lian na na om maw. Tua a kim a pam teng khawng zong ngil zihziah ci lai ve, nidang a ten a gen tak ciang uh ah maw. A kim a pam bang a kitom hna khawng ciang ngil zihziah na tua khit ciang a tua mun lian a, tua a si a kapna mun lian a pen suang na suak, suang na na om lian hi ci in ah. Tua a suang tungah zong tuni ciang dong a zong om lai, thautang ma maw. Thautang ma om lai in ah. In ah hih tawh kisai in ah, i nidang lai dawi hun lai ci ni, i pu i pate hun lai a pen dawi tawh, mihingte tawh dawite pen amau, tua ei mihingte kithuah mah bang amau zong nak kithuah lua uh. A kilawmta, a kingai, a kiteng ci zong tampi tak om maw. In ah tua dan kawmkal pan a zong tua hih, Mualpi lam khawng ah ahi zong a pen dawi tam na gam deuh a bang hi leh, tua dawite na ngal khat pen a cing ngal pen dawite na i bang a a sakol ding uh a zang uh ci ve, dawite na maw. A sakol ding uh a zang uh na tua, tua ka lawmte khat in a gen bang, a pu, a pa sanggampa maw. A pa sanggampa ahi diam ah tel lian keng in ah a pu a sapanna ci. A sapanna pen ngal nih suak ci. Ngal nih suak in ah tua pen a man zong tua mi kiho ziahziah ci ve, a ngal a suah phei ma maw. Mi kiho phei ziahziah lamdang sa lua ci a man zong. A bang ci hih gammang tulak ah sapan laitakin a mi kiho phei mawk hiam ci a man zong ngaingai in ah a thau kamsam in ah na ngimngim maw. In ah tua a ngal a suah phei tak ci a ngal tungah pen tua i bang a mi nih kiho hi ci. A tungah mi nih tuang phei in ah tua mi nih kiho maw. Kiho ho in ah tua a tungah tuangte a et tak ciang a pen a mel hoih lua mahmah ci, dawi nungak maw. Dawi nungak khat le tangval khat tuang khawm un ah kiho ci. In ah tua a ciu bang ngo ci tak a ngo ci lai ve tua a genna maw. A ciu bang ngo ci tak a ngo in tua pen a man zong lamdang sa luan tak ciang a bangbang hi leh ci in ah deih tak a tua a tunga a tuang, tua ngal khat tunga tuang mite a numei pen phet ci a kap lian leh pen tua a numei pen kap khia in ah kelian hi ci. Kelian in ah tua leh a ngalte bel tai suak ci. In ah tua ciang a amah zong kumsuk in ah tua kumsuk khit ciang a tua a kap khakna mun a a numei a kiatna mun lian a vai ta leh than kik na na suak ci. Cih dan a mah nidang a, nidang lai a ngal khatte khawng, den a ka gen mah bang a, amau bang a, a sakol ding uh a zat mah bang uh a amau ngal khat khawng a cing om ngiate maw. In ah tu hun lam ciang a bel om nawn lo ci ni, Pasian thu kihat ta, Khristian gam hong suah tak ciang a dawi khawng hong om nawn lo maw, om bel om lai in ci in ah hi zong in ah a kimukhia le a bangkhia hong om nawn lo in ah tua dan khawng mah tawh kizui tawn a, tua a bula ka gen ngal suangsuak a cih pen zong i a piangkhia maw. In ah tua pen a thu pen a kiphuak tawm mawkmawk hi leh zuau thu kigen mawkmawk hi zenzen lo in ah a takpi hi cih maw. Tua kei theihna thu hong gen hing maw. In ah a mu nuamten tua ngal suangsuak a en nuamten ah i Tualkhiang le Suangdai kikal maw, Tualkhiang khuapam zek a om, Tualkhiang pen Kawlgam, Suangdai pen bel India maw. Hi in ah tua kikal ah Tualkhiang panin a minit 5 hong pai phei leng a mun kitung maw, a mun kitung in ah tua tiang a va kien thei hi cih maw. Tua hong gen nuam hing i le lungdam mahmah i le maw.